Hello, hello, hello. Welcome in, everybody. Hope you're having a wonderful day and enjoyed your weekend. Welcome on, Courageous. You can lurk all you want, that's fine. There's no audio in the game right now. I have my TV turned up, hoping the new mic won't pick it up so I can actually hear the TV, because it's hard to hear half the time. But yeah, don't care about any of that. This time starting new game. Yay! Anyway. See if we immediately go in cutscene mode. Oui. Qu'est-ce qu'on fait ? Yeah, that definitely picked up on the mic. C'est terrible. Où est-ce qu'on va maintenant ? Le village. The Forbidden Lands, a region that was split off from civilization over 1,000 years ago. I wasn't quick enough. À vos ordres. All right. I said it before, because they said they weren't gonna use Monster Hunter language in this, I said I was gonna choose a completely random language to use. And so I selected French for the voice language. One second, I'm pulling up a reference 'cause there's a character I wanna make. Should have had this already, but whatever. See if I can do this. All right. Detail settings. Hair first. We need... Nope. Actually, yeah, that one right there. Perfect. Nope, dang it. Gotta find where it was now, 'cause I already left. There we go. Perfect. Jeez, that made me jump. Maybe a skin texture. Oh, I see. Doing my best here to base off a reference photo. I wonder if anybody's gonna get this reference. No facial hair. Actually, I think that's right already. Slightly stronger cheekbones, but and less full cheeks. Not that, not full. Perfect. I just gotta figure out where the voice part is. Is that over here? There it is. There it is, okay. Impressionnant. Impressionnant. Merci. I wonder if anybody understands the character I just made. Alright. Got our character. Yes, I am Hunter now. As always, just gonna... No, I'm gonna... Yeah, we're gonna be the person I designed this after. Carter. And the Palico is my cat, so. Grace. Nope. Only show tutorials once. Thank you. Thank you for giving me that option, unlike Wild Hearts. Anyway, it's gonna be a cutscene again here in a second. Allez, c'est parti. Rien pour l'instant. T'as un peu appris la langue ? Juste quelques mots. Oui, monsieur. Des terres interdites ? En effet. Mais plus exactement, du garçon que nous avons sauvé dans les environs. L'accès à la région a été interdit pendant tout un millénaire. Nous la pensions complètement inhabitée. Tout ce qui nous reste de cette civilisation ancienne est consigné à la concurrence. Alors, imagine notre surprise quand nous avons découvert cet outil. Il a affirmé faire partie d'un clan, les Veilleurs, et ils habitent un village sur ces terres que nous pensions abandonnées il y a tout un millénaire. Quelques années ont passé, mais bien sûr, l'Académie demeure sceptique. Ce village, a-t-on une preuve qu'il existe ? A-t-on des informations sur le village et sur le monstre ? Aucune. Cependant, les érudits estiment qu'il pourrait bien s'agir d'un monstre censé avoir disparu depuis très longtemps. Est-ce le cas ? Bonjour, je m'appelle Alma. Tu peux venir. N'aie pas peur. Et après, on se mettra au travail. C'est notre chance. Il faut que je l'aide. I did turn on motion sickness stuff just to help people out that are watching. And I did tell the game to limit itself to 30 FPS so that there's not really frame stuttering. 'Cause I hate frame stuttering. Like, I don't care if it's stuck at 25 FPS, if it's a consistent 25 FPS, you know? I know for some people I just said blasphemy, but, like, if the frame rate's consistent, you can get used to it and it's fine. If there's parts where you're playing at 50 FPS and it suddenly drops down to 30 for half a second, you notice that stutter and it sucks. I'm pushing it. Jesus. There we go. That was annoying. Cramponne-toi ! Oh, good, there's audio coming through the controller, which means fun. Yeah, the plan is to go to about 9 or 10 tonight. I wanted to do a little later this stream today. Bien. Ça va aller. Ça doit être une wyverne rapace incapable de voler. Bah, j'arrive. On compte sur toi. OK. Familiarise-toi avec ton arme et ensuite on y va. Faut que j'aiguise mon arme. Tu peux tirer une fusée de détresse pour appeler des renforts. Salut. Oh, déjà de retour, bravo. Hé, ta sœur t'attend par là-bas. Elle est très inquiète. Vas-y. Juste un petit coup d'œil. Mais il lui faut peut-être des soins. I've been mute this whole time. Poste, nous raconterons plus tard. I muted myself briefly when my roommate came home to, like, walk through without picking up on the mic, but... I'll brandish my sex at whoever I want. All right. We're not going back in cutscene mode during this part, I don't care. I like how even in Monster Hunter universe they use check marks. Well, let's see if I can get a better look at that. Do I have binoculars? Oh, wrong button. Of course I don't have binoculars on me. Okay. Is that my item box? Can I look in it? Yes, I can. Okay. So, first, restock. I'm gonna sell off all my ammo because I'm not gonna be using a gun this game. Don't want me to do anything with it. Okay, never mind. And I don't have any binoculars in here, so I'll have to buy them. Or they're sold. Where's the shop at? You're the forge. See? God, I hate the exclamation points. I can become a Digimon protagonist. I'm doing it. Well, watching it work's making me heat up. Not like that. No, it's a fucking hot forge. And my AC is off right now because it was squeaking. Alright. Like always, we're going to do the scroll through to get rid of these exclamation points, and then I'll actually be able to look at things. So you gather ore and bone, shocking no one. This looks like a store. But I don't see anybody here, so useless. Hi, Felicita. It looked like the default character model I started with before I edited it to hell. That's really just how I'm sitting. Let me know if that messes the audio because I'm no longer in the same position next to the mic, but you know. As long as I'm coming through clear, that's all that really matters. You know? Why do I keep pulling that up? Anyway. Yep. Didn't mean to do that. Outside of the training area. Okay, I'm done. Let's head back. We're gonna stay in full screen mode for a moment just 'cause I feel like it. He's not... The fact that they're inside my tent. Oh, they're not inside my tent, inside my tent, though. Comment va ta blessure ? Alright. There's my guild card stuff. Oh, login bonus. Of course they brought that back tomorrow. Got something else for me, huh? I already checked everything. I'm saying there's more. Okay, it's just these. Alright, it's hunter profile now, it's not guild card anymore. How do we edit it? That's not letting me edit it. Is it this one? Oh, that's just recently viewed. Okay. There's a submit. No. Oh, that's how I have to go to the end for some reason. I'm upset that the stuff right here is for World Iceborne, not Rise, even though Rise is on PS5. That annoys me to no end, because it's a bite in the ass to people who like Rise. Anyway. Par ici. Trying to talk to Alma. Vous avez de la chance. Je vais rester ici pour l'instant. Faites attention, d'accord ? Votre village est loin d'ici ? Oh, just smacked my mic on accident. On y sera en moins de deux. C'est vrai qu'ils sont rapides. Ouais. Et pratique si vous voulez fausser. Ils sont usés. Je me demande ce que feraient les miens sans eux. J'ai hâte de savoir. Je vois beaucoup de fumée. À croire que toute la vallée en est constituée. Ah, tu veux parler de... Stratagème ? C'est joli comme nom. Pourquoi vous les appelez comme ça ? Voilà, nous y sommes. Par ici. Je suis désolée. Honey, honey, honey. Honey. Je crois qu'on a assez de miel. I already know where the village is. I found it on the open beta. Y'all saw that. That is a very low flying plane. No, there's a small airport right outside town, but, like, that's low even for that. Je commence à être un peu nerveuse. Pour les villageois, nous sommes des étrangers. Il va falloir faire en sorte de ne pas les offenser. Ça va aller. T'en fais pas. Bonne question. La guilde n'a trouvé aucun signe de la présence de Lyniens dans la région. Mais on sait jamais. C'est ici. Au moins. Au revoir alors. Yeah. Water. Water and water, water, water. Vous avez vu ? Les gardes à l'entrée. Smacking my mic while I'm trying to... There we go. I tried. Ce sont des Bulaqchi. Autorisation accordée. La guilde t'autorise à neutraliser cette menace. Oui, allons-y. Oh, more bodies to harvest. Anyway. Oh, they're all over here for some reason. Excuse me, I am sorry. Ces villageois n'ont pas d'armes. Je comprends pas. Comment est-ce qu'ils font pour empêcher les monstres d'entrer ? On y est presque. À pied, c'est tout de suite moins drôle. Golly, I love the early parts of these games where it's constantly switching between cutscene mode and non. Bonne idée. I don't want to talk to Jack. I want to go on other quests. Alma, speak to me. Speak to me, Alma. Oh, that tent is messing with her animation in a really weird way. Anyway, real quick, change equipment. You. Nope. Ah, I'm still on the mission. Well, that's baloney. Where's he at? There he is. Oh, there, we got the binoculars, yay! Should grab some antidotes, I always have some on hand. That'll do, and for item box. Let's go 15 for now. I don't know what you're talking about. There's a problem with having live events in games that you can access at any time. Yep. Because having supplies immediately available, or having stuff available that, somebody needs to talk to the captain of the supply ship when the supplies haven't arrived yet. So. Yeah, I don't care about squads right now. Okay. I already watched her forge stuff. Yay! Yeah, I know how to get ore. How'd you get over here, Alma? Hé, par ici. On y va. Surtout, sois prudente, chasseuse. Vu le moment et la direction, c'est forcément eux. Vite. Tom Carter. The Stargate sent us to a strange world, so we have to do our best to assist them where we can. Good, Monster Hunter finally got a rooster monster. Merci, Isai. All right. Whoop. Nice try, buddy. Already broke the tail? Come on. I know I complain that these games get easier with each generation, but come on. Wait, is this seriously already limping? I'm not even trying. What the fuck? Yeah, that's angry, and it's also almost dead. What's your point? Yep, okay. Okay. Messed up. Yeah, whatever. Obtain 10. Excellent travail. Et l'équipe de soutien est arrivée à bon port. Parfait. On rentre. Apparently we're on a mission still. Sure, whatever. Alright, with that, we're gonna go ahead and take a short break. Everybody stretch, hydrate, we're gonna do, and we'll be back in just a moment. Be right back. Right, y'all stretched, right? You got your little snackaroonies. You ready to go? You ready to continue the game? Alright. Let's do this. Anyway. Alors, qu'est-ce que je peux faire pour toi ? Est-ce que... I'm so used to, sinon, Wild Hearts, I keep trying to slide. Okay. I wanna go exploring for a little bit. Oh, I can't. Can't. I wanna get parts so I can get bone hammer. Hey, girl, what are you up to? Hanging out here too. This is the first time we've seen it. Up to employ the I don't like that there's not a sort button I can see. I'm gonna have to mute for a moment so I can actually hear this without picking up my stream, so. I didn't need to turn it off for that, though. Oh God, there's other people here now. Can't turn off. Can I go solo? I wanna be in solo mode. Wait, no. Yeah. There we go. Yes, yes, you're very smart. Yeah, yeah, yeah. Not close to any place. Okay. Are those two done? Yeah. Optionals. Faut commencer. Mais Nous avons été ravitaillés. J'espère que tu trouveras ton bonheur. Put it away. I know it's still alive, but now I can put it away. Tu peux aussi récupérer des matériaux sur les petits monstres. Comme d'habitude, je vais mettre ce que je récupère dans ta sacoche de terrain. All right, another one down. And I guess, well, it's also impressive for continuing the story. Also, let me craft the bone weapon. The bone hunting horn. No. Ça, c'est la classe. Oh, we got quests to go back inside. Chatacabra. Espérons que ce soit une chasse sans mauvaise surprise. Yeah, I see it, game. I know where it's at. What was that? Sorry, I swear I just heard something fall. I have no idea what it is. I'm gonna switch my bone one for a second. They really just made these monsters stupid as hell in this game, didn't they? Fucking. I forgot to grab tranq bombs. Pushed the wrong button, but good God, so far it feels like they made this game even easier. Like, I'm trying to be positive, you know? But I'm barely putting in the effort here. I'm literally just swinging. Réussi. Tu as assuré, comme toujours. Oh well. It is what it is. Pépère. Now I have tranq bombs. Correct. Make a couple shock traps. Well, I need tranq bombs. If I even have it on the list. Find out. There it is. Sleep herb and parashrooms, which I definitely do. What do you got? Oh, right. Salut. Tu sais où me trouver. Qu'est-ce qu'il te faut ? Montre-moi un peu ce que t'as. Oh, boss, ça va. Il y a toujours ça de moins à chercher. Je vais te débarrasser de tout ça. Je vais te débarrasser de tout ça. T'as vraiment un don pour dénicher des trésors. T'as vraiment un don pour dénicher des trésors, toi. T'as vraiment un don pour dénicher des trésors, toi. T'as vraiment un don pour dénicher des trésors, toi. Prends tout ton temps pour regarder. Oh, don't. Bon choix, pas vrai ? Fais bien attention à toi. Oh, it's that weird tank fell off the edge of everything. Ce qu'il te faut ? I actually have to touch depart. That's stupid. Like, the wall's right there. I can literally just walk out. This is an open world map. Whatever. Just... Chasse sans mauvaise surprise. I have designed it. This here for you. Yes, I see it, game. Tu peux aussi récupérer des matériaux sur les petits. I didn't tell you lock on. I want to take out that. I want to go eat this line. Or else I can get parts first. Can't I hit you? And it sure is wild that this game is already irking me. I'm 2.5 hours in. Kill the crocodile thingy. The Jagios, I guess. Smash. Pushed it like five times and wasn't doing it. I doubt you're catchable. Let's find out. Nope, you broke free already. Yeah, you can do that. Oops, smacked my stuff again. That's the weapons. Thank you. Battle sacks. They aren't my targets, I don't care. This is pretty well. Another hunt down. Herute Savujabi. Najaze Hinveri. Is that everything so far? Okay, that's cool. First one first. It's always there. I guess this one's trying not to spoil them by keeping them, or making them easy. N'hésite pas si je peux t'aider. Alors, qu'est-ce que je peux faire pour toi ? What's that? Au fait, comment tu nous as trouvés tout à l'heure ? J'étais en route vers votre camp pour vous confier les Seikrets quand ils ont flairé votre odeur. C'est eux qui vous ont trouvés, pas moi. C'est qui ça ? C'est quoi sur son dos ? How is that conversation still from the other place? The only weapon I can think of is actually small. D'accord. On se retrouve plus tard. Tu viens ? Just have to wait right here, so I'm just gonna wait. Allez, Alma. D'accord, mais n'oublie pas que nous devons être respectueux. This is my house now. Dis-moi ça. And I put all in the rocks. Bonjour. Qu'est-ce que vous fabriquez ? Ah, bonjour. Trop chou. Je crois que les autres m'en voudraient si je partais. That's kind of tough. D'où est-ce que tu viens ? La tempête sera bientôt là. Merci, ouais. T'as vu ce qu'elle porte, cette étrangère ? Oh, yeah. T'as pu demander à l'ancienne si elle connaissait les Veilleurs ? No, I've been walking around, exploring the village. Je crois que les autres m'en voudraient si je partais. Seeing what wonders of life is amongst these people who are so far from the world that they're approximately, I wanna say, at least 800 years behind technology. For some. This is definitely not a village I found in the beta. Okay, gesture. That's a real guy. Yeah, like that. Qu'y a-t-il ? Okay. Mets-toi à l'aise. Gesture. Installe-toi confortablement ici. Communication. Gesture. Okay. I can't do. Generally feels like Alma was the one sitting there with the least amount of respect for what was going on. Let me see the clock. C'est encore moi. Regardez ça. Enchantée. I know they're proud of that animation, but it still looked off. I don't know how to describe it. J'adore la cuisine ici. All right. I was not expecting a cutscene walking this way. Vaut mieux bien se préparer avant d'aller dans une nouvelle zone. I'll just teleport. Gemma et Nata ont dit qu'ils nous rejoindraient. Okay. Let's explore. Also, switch back to game mode, so we're in proper screen mode. Hooray! Just want to make sure I wasn't heading the path I actually wanted to. Unknown monster. Missed. Right. Cible en vue. Tu peux commencer à attaquer. Did I seriously kill it with a bubble effect? Okay. Ooh, an animal. Where's the monster? How'd I get up here? Cette créature est une mine d'informations. Video games, am I right? Oh, field survey, I guess. Okay. Fine, let's head out. Let me, game. Okay, I guess I can't do it from on. Okay. Can't move. All right, we got new quests. On a, What do we got? Optional quests. All right, let's go. Nous avons été ravitaillés. Small fry? Yeah, of course I'm prepared. Alright. You know, I really have to. Hé, salut ! Have I unlocked anything new? That's new. That's no all across the board. Got armor. Do I at least have new armor? Where's our skill? Skill. Yeah. Put me on. Alright, upgrade. What? Alright, upgrade. That's crafted on next. Alright, whoops. I can give it a battle, okay. Yeah, yeah, I know how this works. Alright, guess that'll do for now then. Oh, two of them in one. And variant. Yeah, nice. Sacoche de terrain. Anyway. How long have we been live anyway? About 3 hours. I don't even know what time it is. Au fait, oui, c'est aussi ce qu'on m'a dit. Alors, ça sera comment cette fois ? La rivière qui traverse le désert prend sa source dans la forêt. Oh. I didn't notice that popped up. I was sitting here wondering why it wasn't letting me do anything. Si c'est le cas, elle regorge de poissons, d'insectes et de champignons. Peut-être même qu'il y a des léviathans. Expédition. La voilà. Allons-y. Eh, viens m'aider. Pas de souci. Un excès de plancton ? Les effets d'une décomposition végétale ? Il y a peut-être une autre explication. On dit que certains monstres donnent une teinte rouge. Questions, on se voit après, hein ? Anyway. Je devrais prendre bien le flacon. They really fill this up with massive microtransactions. Sure, let's go ahead and grab that. Pick this up for you. Don't care about anything like that. We will take all the free gestures. Yeah, I'll do that later. I'll go through all the free stuff in a second. Alors, qu'est-ce que je peux faire pour toi ? I do say so. Allez. On ferait mieux de partir en groupe. Ah, te voilà. Talk. I was saying yes, but this game's not popping up the prompt to talk. Because it keeps doing this, as you can tell. route. Suivons cette rivière. Il y a plusieurs explications possibles. Ça pourrait être dû à la surabondance de certains planctons, ou alors une matière végétale en décomposition, même si ça n'expliquerait pas... Guess leeches don't exist in this universe, huh? Mais bon, dans tous les cas, ne vous en faites pas. L'eau était parfaitement potable. Vous l'avez laissé boire ça ? Got it. Bon courage pour l'en empêcher. Éloigné. I was catching fish. Vous avez remarqué ces petites créatures tout autour de nous ? I can feel them all around. Est-ce qu'on peut les étudier ? D'abord, le campement. Elles n'ont pas l'air hostiles. Regardez par là, l'eau, elle est claire. Je me demande bien d'où elle vient. Je sais, on n'a qu'à remonter le cours d'eau jusqu'à sa source. La priorité, c'est le campement. Cette forêt est si grande que j'en ai le tournis. On y fait une découverte facilement toutes les 2 secondes. So far, it doesn't feel anywhere near as big as the incroyable. Or any bigger, right? Je sais pas où donner de la tête. Il y a tellement à étudier et à collecter. Well, it feels like y'all are making mountain out of molehill here. Assez plaisanté. On a du pain sur la planche. There's something right there. Okay. I get it, game. Quoi, ça ? Je pense pas que ça vienne d'un Doshaguma. Je suis sûre qu'on va trouver quelque chose ici. J'ai trouvé autre chose. Fantastique. Toujours plus de savoir, c'est tout ce dont j'ai besoin. Décidément, cette forêt est géniale. On doit le sauver. Bet you have a lovely bow. You're very clearly inspired to be a bow, but a monster entirely for bow users who want to seek a challenge. Yeah, I don't care, game. Again. See, he's running away, so he's starting to run. See, he's running almost as much as a Rathalos in Gen 1. I didn't realize you were that close to death. If I did, I'll try to capture you instead. Oh. Bien joué, chasseuse. Retournons au camp de base. T'iras bien pour là-bas, j'en suis sûre. On devrait regagner notre campement dans la forêt. Chasseuse, t'as une minute ? No, because I can't. Finally, you're gonna let me upgrade some stuff, huh? Yes, I know how this works. I'm almost regretting turning on the thing saying, here's some tutorials. So that's really the only thing I can do is make a Hellbent Pepper. Yeah, let's go ahead and switch it out. Anyway, let's double, double, circle time, let's attack. Ooh, Earplugs. Ooh, that's good. Okay. Oh, not pop-up camp time. Let's see if we got any quests. You know, this is once again helping prove my thing about Monster Hunter not, Capcom not actually caring about the biomes of the world like people say they do. Because if they did, Lynians would be in this world, they would not have been in Monster Hunter World. Because it is a different continent entirely. Paralyzed. How are you missing me while I'm sitting here? Just like this. Give me light. Never like that, once again doesn't make sense because Vapor Knight should be native to the New World, so why are we over here in the Old World where we can easily travel? I'm really not trying, folks. I'm literally just going around doing my hunting horn stuff, taking things out with almost no effort. Oh, that would actually be good for my horn. Okay. Okay, it's not cracked. Can't do all at once, I don't have to deal with skipping and pressing every time. But you know, I don't design the game, I just play it. Have I unlocked upgrade? The answer appears to be no, but I can dye it for some reason. Oh, I can also turn off the helmet. Neat. Well, from display anyway. Also, I just want to ask, if the water's turning red because that spider, because of its poison seeping, its process poison seeping into the water system, wouldn't this water be pretty dangerous? An amber deposit. Oh. Avec le temps, il a fini par s'ouvrir un peu, mais on voit bien qu'il en a toujours gros sur le cœur. Up the wall. Up the next wall. We're going on the top of this tree thing. This isn't where we're supposed to go. I don't care though. Stop. Stop. I know exactly what these things are. I will say the combat feels better in this than it does in World, though. Tu peux aussi récupérer des matériaux sur les petits monstres. Yes, I know, Alma. What do you think I'm fucking doing? Put away the damn... It's once again proving how much things have changed. I should not be able to kill five of these and have four of their bodies survive so I can gather parts. I'm slamming these things with a giant fucking piece of metal and they're bugs. I was complaining about that for Rise. It's a small change they made. Like, I understand they want to make things more accessible, but there's a point where it's not accessibility anymore, and it's just they're making it dumbed down to the point of nobody needs to actually try. Like, if you want to make the games easier, by all means. But don't make them so easy that I can literally just breeze through them. Something I can capture? Nope. Alright, Alma. Okay. So you got my new optional quest I've unlocked. Doing a bunch at once with a single attack. I guess I was gonna go at 10, but I honestly don't know if I can. Just 'cause. What the hell? God, this game's broken. Oh, I see. It wants me to keep hunting right here. But there's none left to hunt right here. Yeah, this place feels much smaller than the Ancient Forest. Let's double check that map. Yeah, this is much, much smaller than the Ancient Forest. I'm not trying to be harsh. Y'all know if I have problems with games, I say them. And if I enjoy a game, I say so. And like I said, this game does at least have better combat than Monster Hunter World. But yeah, it is actually time for our next break, which is probably good timing because I'm starting to get frustrated. Alright, everybody stretch, hydrate, do what you need to do, and we'll be back in about 5 minutes. Be right back. Alright, we are back. Are we wearing black? Okay, this is... Ah, I'm short one. Alright, we get more. Gemma, why you look so tired? Take a nap. Okay. Oh, wrong one. Also, these are very hard to see the check marks on. I don't feel like I'm getting lost in this forest like I did in Ancient Forest. It feels like they even dumbed down the forest. Yeah, well, the rest of these shells, I need to get my fourth one. Yay! Surprised the Conga didn't give me crap. The Conga, sorry, not Conga. Oh, I see them. Sneaky, sneaky. Okay. Missed. Let's head back. Je veux pas qu'on s'imagine qu'on n'est pas de son côté. J'ai juste peur qu'il se précipite. What the heck just happened? I already saw this thing autopiloting right now, so I don't know where it's going. Like I said, I have no idea where it's going. Things here on the side of me? I legitimately, wow, I don't see him. Sorry about that. Not on the map, it was a person wanted to talk. The heck? What the hell is that Seikret even doing? Alright, that's it. No more. The hell? Those aren't really Lynians, are they? Unless they're a really weird subspecies, but a dark hornet, I swear. Je suis vraiment désolée d'avoir perdu mon calme tout à l'heure. C'était une véritable sculpture de la fin de l'ère entre deux décennies. Quand j'ai vu qu'il retenait Marianne en otage, j'ai été incapable de résister. Oh, mais bien sûr, je m'inquiétais aussi pour le reste de la famille. Regardez, ils sont partout. Pas par là, ou grosse bouche ! Eh, mais qu'est-ce qu'ils font ? J'en vois plus, champignons. Ah, d'accord, ils cherchent des champignons. Tranquille, la femme. Je crois qu'ils veulent qu'on entre. I think I was gonna go into cutscene. Je me demande bien comment les Wudwuds ont appris notre langue. Ils ont un vocabulaire... Un ronflement. Avançons sans faire de bruit. What's wrong with putting a lot of flowers? At least they're trying to be less serious than that. That's part of the reason why this is getting really funny. Je crois que je vais vomir. Ow. I was gonna do something else. It's time for another cutscene. Hooray! Retournons voir. On m'a tout raconté vos exploitations dans le repoussage de la menace rose. On récupérait notre piteuse cahute. Mais bien sûr, l'ami. La forêt des Wudwuds est votre forêt maintenant. En espérant de t'entendre avec ce bancal à l'avenir. Vous avez des dommages à conquérir. Que diriez-vous, par exemple, d'un pelage de Doshaguma ? Poil brun, grands crocs, avec des stries sur le front ? Poil brun, ah, oh non, ils sont durs comme les œufs, et puis on les trouve tout partout, pas besoin. Trop nombreux dans la forêt, eux et leur grand manitou. Oh, il faut pas trop s'y frotter à celui-là. Vous pouvez nous parler des autres monstres de la forêt ? Vous avez déjà vu un gros monstre blanc par ici ? Monstre blanc, monstre blanc. Ah, quand même pas cette créature diabolesque. Pas très blanc, mais souvent il y a un gros monstre qui traîne des choses brillantes. Il arrive quand tombe le ciel. Très terrifiant. Quand tombe le ciel ? Oui, oui, tombe le ciel, v'là la menace. Est-ce que vous avez appris notre langue ? Vous la parlez si bien. Oh, on peut rien vous cacher à vous. Je suis la plus grande linguiste Wudwud de la forêt. Nous sachons votre langue depuis tard l'époque, quand nous étions purificationneurs de l'eau. Mais ce temps est révoluté. Aujourd'hui, votre parler nous sert à échanger avec le peuple du désert. Donc vous communiquez avec le peuple de Kunafa ? Oui, ils paient le tribut avant d'entrer dans la forêt et nous leur cédons le passage. Généreux, hein ? Bon, ben, nous allons vous laisser. Au plaisir de remagouiller. Ça travaille dur ici, on dirait. Préparons-nous pour la prochaine chasse. Yeah, I know how to fish. I always have to. I'll report after I catch a second fish. That third fish is from the fishing down. Hé, chasseuse, t'as une minute ? Eh, écoute. Not really. Ouais. C'est un excellent choix. I want to talk to you, Alma. I guess you tell anything to me before I try checking your camp real quick. I see we're riding Altaroth. Not Altaroth, fuck. Name is escaping me now. Aptonoth. Let's travel. Yeah, we fast travel. Okay, so I go to... Okay. T'as une minute ? J'ai quelque chose pour toi. Ah, sorry, sorry. Okay. Won't let me though, for some reason. Whatever. Get off the thing. I want to push some buttons or something. What are you doing? Where is everybody? I saw him now. I guess there's no quest here. Is that seriously the only side quest I've gotten locked up on? Be facing one direction. I'm not allowed to look ahead. I can only look behind. Alright, that's already over. How do I set this up? Oh, how do I set the pop-up thing? OK. Tu sais où me trouver. Not 75 points. Also, what do you mean dangerous? Je vais vérifier nos provisions. D'accord, merci. Ah well. We run away. I run away. I run away. Hang on. Another campsite's on this map. I have to start it first. I'll shock the peanut plus awful things. Can you guys believe this? Ça contre ça. Sorry, I don't know why things. Prochaine fois, on troque. Prochaine fois, on troque. I need try and try again. Prochaine fois, on troque. Anything else to do? Okay. I'll find it. Go! Hold up, back up. What was that about in the rocks? Oh, that's the one you got anything over rocks. Okay. Any other camps on the map that I haven't set up? Usually no, but there's a bunch of stuff around this. Oh, that's because that's the main camp. Alright. Back to camp. So we can do stuff. As they say. Let's double check before we do that, make sure we're all good. All those are done. Yep, got one more optional quest and we'll do the next one. That almost looks like I'm looking up through an actual forest. Almost. Yeah, it's just English. What are you doing, Seikret? I got another sharp one. I think I was talking about Doshaguma, but I don't see the Doshaguma. Yeah. And also I mentioned earlier about Backlog Thursdays. It's gonna be a mix of things. It's gonna be when I feel like playing a game that is, after I beat one, we will play that game. Otherwise, there will be a roulette wheel of a bunch of games I own but want to beat, mostly on my Switch, because I have too many Switch games. I'm not gonna say how many. It's just you can't read them on the wheel right now. That's literally all that's on the wheel, is games I own on my Switch. So I'll be adding other games after stream. I feel like they made your stomach drop attack a lot weaker. I think it used to send you flying and would, well, hurt. But now, it feels not that difficult. Anything else? I'll check. I'll check. Alright, it's time to continue. N'hésite pas si je peux t'aider. The monsters are afraid of us? raison d'être des chasseurs. À quoi servent les armes que nous portons ? Va et trouve la réponse. Quand ce sera fait, nous nous retrouverons ici. D'accord ? L'oasis, d'accord. Merci. The heck is going on? Game broke. Yeah, I was not supposed to be able to avoid that. Ça va ? Rien de cassé ? Ne restons pas ici. Je m'en occupe. Toi, va te mettre à l'abri. I was saying where my pelted to death of a light bow or heavy bowgun in the open beta. With literally minimal effort, again. Ah, that's what it is, okay. D'accord, tant mieux. On va pouvoir se concentrer sur le Balahara. That's right. We've done a lot today. I can say that for a fact. At the same time, it feels like we've done nothing. It's the game's acting like we're making great progress, but at the same time, it feels like it's very poorly paced. Like, they want you to be done with the game very quickly. I don't know how that wound destroyed part works with this one. I just stab it and then I'm absorbing energy for some reason, I think is what's supposed to be happening. Ow. Rude. Another one bites the dust. Now cutscene mode. Feels like I'm going through a cutscene. Just a second. Oui, ma puce. Je sais. Séparons-nous. Ça va aller. Restons pas là. Did I mute myself? Whatever, it's about to go into a cutscene, so hold on, just watch the cutscene. Wait, can I? Ah, sweet. Alright. With that, let's go ahead and find who we're going to raid today. Actually, I already know who we're raiding. Give me 1 second. Alright, let's go ahead and stop that timer real quick. Today's just been a day where I keep muting myself on accident. I do apologize. But we're going to go ahead and raid Code Channel, who is also playing Chrono Trigger for the 30th anniversary. So thank you everybody for stopping by. We will be back tomorrow to continue more Monster Hunter Wilds. And again, Thursday we will be starting a bi-weekly show. It's not going to be an every week one, where I will be playing Chrono Trigger for the first game. It's going to be called Backlog Thursday. But in the meantime, though, I hope everybody has a wonderful day. I'll see you here next time. Raid message is in chat. Maybe. Nightbot. There we go. But yeah, thank you for stopping by. I'll see you here next time. And have a wonderful night. Bye-bye.